Waama diggoona beetote shucheti Kafi Televizhiine dabbechina'ot, Kafi Televizhiinooche gooroosh qantaaneena'on yecha giddet haneena'one tookki Tsiyoon Taaddala giddeem taane ciiroosh beddaatooch dabbeemooch hoggiyoona caallihu. Shaqqoona kotetaane waanno beshemmona Kafi guude Waachi katame qeeje mikkire kexo ikkinne guude shabaattinne natti 17nne kote iinjoon geddite. Xoobocho 2016 maaree natti shuune gawaate ripoorto giddeta ii'aatiyo giite xaa'oosh danoona haanoon shakkiito Fitsum Tashoomine meerata biirrena giddeemmone. Katame qeeje mikkire kechi hille yaa'e noonenoo genne Sannaayit Garami mikkire kechi 2016 maaree natti ripoortoon giddiyoona kotteto tunemmona naayina'o baribare shalligeena'onaa echeena'on boono giddiyemmoch icheti shalligee xepphoona echeena'o giddeteete. Mikkire kexoonaa neexe komite kooce qayo mikkire kechi gawaato kaamiyaachemmoch tunii beeto tunoono tiijjiteete. Mikkire kexo gooroon quyeti iinjoon gawaati qayo ebommono shuuneena'on gawaatiyooch hakkim ashiraache shappo ripoortoona malletetoon qoodech naayina'o echoona tiijjiteete. Eboshinaa bare mikkire kechi naayina'o giddiiti shalligeena'onaa echeena'on beeggimmona mikkire kechi inde yaa'e noonenoonaa hille yaa'e nooneno wochoonaa biriyo icheete. Katame qeejoona gawaatee beeti ume shuuneena'on qoppemmi neexe komito 2017 mikkire kechi koore kechi baajeto tuniyoona 1,020,593 birewo tuniyoona kaachiteete. Katame qeeje daqqoona gawaateti shuuneena'on bekkiimmi foote egzibiishino qanna mikkire kechi naayina'o qayemmoosh tuneteete. Gobi Dubbiyo 2017 maaree natti Kafi shiishe yebeene shadde baaroon qeeci hinnoona baarite. Qocoonaa qaaphoon shiijjerooch koonjoon imaa shuunee beeto tunoono getteete. Taajjato Kabbadich daakke shaqqo beete. 2017 maaree natti Kafi shiishe yebeene shaddiye baaro keejje shiisheena'ochi dane xaa'e tuneti Gobi Dubbiyooch gibene yaabechina'onaa showe geeneena'o ebommono Goberasha Geetahun Kaasichi diiroona bi kottito tunemmona mashqaro ikkittino uumiyoonaa diggittinoochi immi yaabe qaaroona baarete. Yeeri Kafa shiijjet bushoon showe maaro tuniiba. Kafe andi bedda showe maaro daniyaanoone. Yeeri Itophiye maaroon Kafa daniiba. Tamaarito Kafe keya. Gochito daneba. Giixeto daneba. Shalligito bulla bi qabiddaara jobbeda. Gocheti maayo bi gotooche gooyi kexxichaaya. Waama diggoona waatote iimmi qeche iibbaatoon gedditi Dubbiye qoco tuurizimoonaa ispoorte koore kechi wulleno doono Tekkaaliny Wondimmu bo qoodoona Dubbiyo keejje shiisheena'o dane xaa'o bi tunoona bi baaretoye hacho ebi shiisheena'ochi ikkittinoonaa iibaaree uumooch ooge malle bi halloono malletetone. No Dubbiyo bare dubbiyooye bari bi beeto keejje shiisheena'o Kafecho, Na'o, Caarecho ebommono bare macce kuxina'on dane beeti ooge gamini dubbiyoone. Ebi shiisheena'o ikko ikkoon oogiyoona iibaariyoona ikkoochi iritoon ikkoochi shaagoona kitaamite diggittinoocho shiiche imoona emirikkimmi shuuno yeshe'i shuuneebe bi dane beeto tuno xiishe. Ebi baareti baaroon naboo tuniyoona yibbaato gedditi Dubbiye inde qeejjechi doono Taarreqeny Taaddese bo qoodoona Kafechoochi yebeene shaddiyo macce baaro bi tunoona wonnin kotti baareebe yagito bi tunoono malletetone. Kafechoochi yebeene shadde baaro woy mashqare baaro geta Kafi maccoona arichee beeto hanaach kotteto tuniyaanon ebiye aaf genje goore kiinechi baaroone. Ebiyo 1390che kotti'i 1897 maaree natooch beddaahena Kafi showoon qeejji beeti taateena'onaa boono maccoona oogiibe boono waati ooge kiinechi oogeti baaroone getone. Ebi baaroon aageete shafee beetonaa shafiyaani qaapho ebommono UNESCOch koberiyoocho giibeeti qiiccetommooch Dubbiyo bi qelli heeno bi kechi beeto tunoon malleteti inde qeejjechino Dubbiyoochi danee beeti shiisheena'o boono qelli heeno boono kechemmocho echetone. Ebi baaro macce baaroone, politike baaro woy taate baaro toonone, macce baaroone. Ebi macce baaro tuneti oogeti kiinech oogeti qocech baaroon shafiyaane qoco woy yaapho tunoona qaapho tunoona UNESCOch koberiyooch giibeeti qiicceena'o beeteete. No bulliyoona no qoodoon kechi noochi baaroon UNESCOch koberiyoona shiijjeroonooch beshiyooch giicco gedo noone quyehe. Ebi yebeene shadde baaro Dubbiyooch danee beeti keejje shiisheena'o ebommono Meenite shiisheena'on daakka baribare xaa'ooche ceega waati Dubbiye shiijjereena'o danetoocha qeeci hinnoona baarete. Duubo aageete noonoone immi geto ubbin mashaamihe. Keejje shiisheena'o ikkittinoona mashaami beeti Kafi guudo waanno wottemmona ebi geto iibero tune bekkehe. Keejje shiisheena'o ikkittinoona dege boono beeti Gobi Dubbiyoosh no wottemmona qoce duubi hinno amo bi shaahi beeto gaata no shuunayo Taajjato Kabbadi daakkoonechite, dabbootebot. Kafi shiisheena'ochi yebeene shadde baaro ebiye aaf 120 natina'o wotton kuxe yagichi shimitte natina'oye hach baribare qannayoona desh xuggooche kotti dubbiye daqqoona ebommono guude daqqoona baaree beete. Ebi baaroon qeechi beet qannayeena'oche ikko Kafi guudooch dane beet keejje shiisheena'ochi noonoona gidde beet duuboone. Kafi shiishe telebizhine aado 2017 maarenatti Kafi shiisheena'ochi yebeene shaddiye baaro goba baaremmi gooroch giddet duubina'ono qayyete. Ebi duubbiyooch keejje shiisheena'o ikkotte ikkechino keejji wotte ebi duuboona kaachiyete boono gabit wochoon beshiyete ciixe wottehete. Goba beeti duubo hini neechone hini oohichone gettem hinno aallone. Shaashe maacoona tiqqe dage uchiibe tookki duubon boono hakko wotta duubo aagete noonone immi geton ibero tunihe. Kafi shiishe yebeene shadde baaro Kafecho bi qelli deci haddoon yechitona ebino politiko ikonomina tookki beemi mashaameena'och bi qoppe beet baaro tunoon Addi dubbeen degejech doono Garramo Gebre biriitone. Dubbe daqqoona Kafi shiishe yebeene shadde baaro qeeci hinnoona baarete. Baarooch barbare qoce yipheena'on bekkiyoona qeeci hinnoona baarete. Daakke shaqqoon balachoo bala yechite. Giit Kafi shiishe yebeene shaddiye baaro beshet natna yohach qeeci hinnoona baariyoon kotteto tunemmona and macce xephoon eshoona xuggooch dubbiyoona guudooche aroye beshino barbare kitaamitooch baariye tommooch dane baaro shaahenoona agoor 2017 maarenatocho baareto tunemmona Addi dubbiyo bi qodoona qocoona yiphoonon quyet hinnoona qeeci hinnoona baarete. Ebi baaro kottato gibene niyeena'ona showe gayeena'ochi diiroonane. Itto shalligaano wa shaga. Itto shiqatito shaga. Itto shiqataano shaga. Hinicha meeto diife shiyen busho shaga. Shiyaano ammishiba. Shi bitiya qulli beedo qullaaya. Gochi bitiya habbi beedo habbaaya. Tamaari bitiya batte beedo maxaafo fidelo battiyaaya. Gummi bitiya maadda dii gumo batte beedo battiyaaya. Guucho coya collaba. Aabbo goya collaba. Guuchito guuchitoye guuchito bulla. Bi hinni hinnoona noonna noonna no qabaabali yemooch. Salaamona yoona gooree 2018ch bechiba. Yeer taate diggoo nooch deeba. Yeer no maccooch salaamon imba. Bare xaa'ooch dane qeche yibbaatoon geddit Addi dubbiyen degejech doono Garramo Gebre. Baaro qoce yiphoon bekkiyoona yarimoona shiita baare beet baaro neyitone. Kafecho Kafechi shiisho Awurooppe haddoona 1390che 1897ch woye hanaach no beet gooroon no shallimona 634 nato hiye aaf beddaahana Kafi taato bi qelli qeejecho danecho woye goppera gopperechecho bi qelloona mashaamimmi yibbaati qeejjoona shuune noonecho bi qello hakkimmi yebeene shadde baarecho woye haddecho bare Itophiye shiisheena'on ciinnimona macce bare Itophiye shiishe macceena'ocho immon koonjo imona nati natoona qeecciti hinnoona bi oogi beet baare bituno kiine ariyechina'o waane woye eenona yagit geenina'o gettiyete. Ebich tiimona illa Kafechi shiisho ebi yebeene shadde baaroon baarooch ooget xaa'oon imona imoye beshoon qoce shaahaniyo bi tunem immooch koonjoon imona bi oogi beet naboo bari bare shiisheena'ochi baaroon goomiimmona bari tinnoona bi qelli goore hiddecho bituno ebi gooroo haddoo otta goyee gooroon yechito bituno noochi baare oogee hinnoon bareena'ohe barito tune i bekkiihe. Ebommono baaro shiishe daqqoona koonjo geda baare beet baaro tunono tijjitone. Kafe shiisho ebi mashqaree baarooch bi immit koonjooche imona 19ne kifile zemeno gettebeet woye qachi natooba 12 woraafeena'o boonoshi kitaamitoona qeejjoona oogibe yagito tunemmona 1897 maanato beddaha 18 woraafo beddaha gaminona bari bare qoce maayoon uyoon bashooch tunemmi xiikkee gattoon kiine qiiceena'on bare bare qaabeena'on giddiyoona Boonge Shambetooch giddiyoona oogibe bi yago archehe. Ebi baaro oogiyoon kotoch kitaamite diggittinoon ciishooch woraaf woraafooche kereet kerechina'o balle nacce haresho balle aa'o balle ceelle maceena'on boono ceeni shashoona geecoona nacce malletoona qettooch Nacce malletoon qettooch tifoona, diggo diggoona boono beemon kitaamito, moceroona maayoon shakkimmo doonjittine malleto bekkimmi qaxxeree na'on bekkimmi goppera goppercho ka'ona wonne shosha moogo getteebeeti qaabbechina'ooch maashooch kitaamite diggittine xallooch shagoona boonoshi wotte i macceena'o boono wullittine keyoon emirimmi kaattoona iriporto giddi heete. Inde gejechino daakkona baaro poletike shuunon gabaatooch gaaccimo bi tunoono tiijjaanon beshiyachun. Ubbe woraafooche natti gawaate qoppoo geda gaawe daacho koberiitina'o wojjoona nire daacho koberiiton booyoona dihiti daachechina'on ukkuttinooche tiijjoona baroon ukkire imoona shuuno shuuneeta bonge shambetoocha gawaate hegeton. Ebin yechiti ubbe baaroon gedditi, ebina yeshiita ubbe baarooch giddeti asho qaawoona, yooyoona, moceree beeti, haawutte qomboon yeshoona. Qomboon tuuriti, qomboo yeshaani asheena'o, qomboon yechiti asheena'ochi qoreddoon yeshoona. Natooch shakkiiti Yeeri, waammi natooch shappaanoon, ceenino daneemmi nato tunebee getona, diiroo diireehe. Dubbiye qocoo turizmoona sportee kore gechulleno doonoo Hiwot Birhan boo qoodoona baaro hagoor baariiti hinnoona koonjo gedaa shiiche qannoo giito tunoono tiijjiton. Geto hadurish baaron ciinnimoona, gutte keejjena to ni xaa'o tookka baara ciinneeti bero getomon. Ingir xuggee daakkoona qocee ta honi qannayi beddaa macco waahe geto. Dechaam shaahe xeeppo shuune beete geto no daamo akkeehe. Wottana tuwaat macce haddoon ciino akkeehe geto. Macco neexeemi xaa'o no mucce hawittooni bi waatinno beete. Nooch beeti xuggo yaash mittone, ubbe yaash mitto danemmo gaata. No neexeemi xaa'o beehe na and shabaatte shimitte xuggeena'o katino beetina'one. Ikke xaa'ooch waa baaritina'o baareena'o boono bee beetoocha baariteete getone. Aaco maach beetina'o, aaco baqach beetina'o. Bommona aaco ceenoona waataneena'o beeteete. Ebin no ciinnemmona oogetoommo qeeccito, imirikkimmo geeneena'o immiti qoyitooche wotta wodde wocho daamu akke getone. Ebi a beetona hadiricho amsha'o bi qeeccito amsha'on boono imirito gaata. Nooye beshta boono immiti qoyito baach noochi ooge wocho beshiye ii beeti shalligo ta beeti qoodooch. Oogetoomon qeecciti hinnoona imirikkimmi hinnoona ciinni toote macce shaasho beete bari bare qaabbeena'o boono deeto beete duubo grupoona boono shuuneto beete hayiloona imirikkimmo. Barooch daneti kuxina'o boono immiti qoyitoona macce qocoon kiinoona yiiponoon quye yagiyooch baaro heenecho tunoono tiijjiteete. Baare shaaho goyooche tii shabe yarimmooch shookkii shaasha uuchooch kaa gaashe techoon duuchii gochiti gattooche geeneto bashii yemeene shaddiyoyi Kafecho girecho getaano gaannecho getaano giisho oogo getaanon tookki maamoona tookki daamoona yeshoona kabbariyoona kabaabbariyoona bi beshii beeti baaroone ta ariya beeto. Ebiyo wotta and halleeto toon oogichii yagii gutte balla hiya shirittee naton ebiye aaf yagii besheeti gizooche echee ina aalle echeto qaawoona ariiti kiine qoobecho waane deebi geteena hadda qoppe bi baareetinnoon ta ariya beeto. And illa and ikke ashiree natooche kocca, aara ikke ara gutte natooche kocca, gaawucha baara no beeti, no Kafechochi baaroone. Kafechochi baaro, Kafecho bi kafittinoon bi archeemmoch, bi konaatittinoon bi archeemmoch, bi geddi beeti baaro, mashqaree baaroone. Shaahe haanoona, xaa'osh danoona qoyitoon immiti macce kuxina'o baaroon gibenoona dani moosho aallo tunoon gettiteete. Ebo mono baaroon ciinnimoona macce niyo daakkibe womon malletoona hagoori ubbi qoodeeto tunoono biriiteete. Daakkoona shiijjaro ebi qocoon quye bi besheemmocho ubbi bi qoodoon kecheemmocho echeeteete. Daakkon Belacho Belay. Awuchi and ari doyi waa beete. Doyi no waa beete, worganee gii no waa beete. Emiroono gidde beete, ayni shattino gidde beete. And shappito beemmo gaato bekkiyooch, qoce bekkiyooch, siraate bekkiyooch, geeno no beetone. Haduri baaron baarito, macco no baarone, noochone, immi shalligooche tii ina, bi bee beetooche, and deeshi xuggooch baareete, and gidde waa duubooch baareete, arooche wotta guudooch baariyemmo bi tunooni. Dhiishi Kafecho, illa ta baarone, ashicho toonone. Bi immimmo biich beeto bi immimmona ayinaanoon. Biich beeto bi immimmona bi amoonna gubbottiyaanoon ta baaroo baariye ye'i ti decheeti nallefe busho woxxaato bi aqimoona. Gurmaasho bi aqimoona, indee bi aqimoona, biich beeton biburooche biicha'a. Miheena'o boono kiisooche kichi'i halla ta baaroo baariichi ta taachamoona eche be'i boono baari beet baaroone. Gochi beet gattee riggoona no riggoona natooch no beddeton. Tookki nachi dassitoon ciinone ii beet ikko ittitine baaruwaani hini Protestant uno qaawwamiimmo toon, Orthodox uno qaawwamiimmo toon, Allaamo uno qaawiimmo toon, qolle deejjo geteno xaraxaren baaroo toono. Maccoon ikko chi beet baaroon. Ebine taariya beete. Qoce imineto dabbi beetino beeteete. Protestante gibenecho beete, ortodokse gibenecho beete, katoliko beete. Ebi aafi guude daqqono, ebo mixobo, qanni bigetana, no hamma ihateet mooyo beete. Hadu baree beeto, kaamet kaattuna nooch, gebin aafi irti beeti, tiishan shalligena'on biriito bittono. Ebichine bekki no bulla googoona no amit non. Bi oogi beet qoodooch, aabit gibinon shafroona bi denya no tunon. Bekki beet kaattuna wondi wocho kaamoona bi beshet qoodooch, woddeto mi irto, ebine no tanet mooyo aalla. Boongi kateme qeejjo kafi yemeene shadde baaroon kateme qeejje daqqoona baarooch qaawum shiiche qannoon bi gaddoon ariichite. Kateme qeejje kantiibeeno doono Asmaamo Addami macco waam ibboon qoco kiinoon quyeet kaattoona bi ibbemmocho ceegoon beshitone. Habtaam Wolde Sillaasich daakko beete. Mini 2017 M.N. Kafechochi yemeene shaddiye baaro mashqaroochi, shuune be shuunoon ciinnimmona shiiche qanne shuune noon ciinnimmona. Labi ooget kafechi shiishe baaro baariyemmo in katemooch bi tunet qoodooch. Inditinono be baare beeto tunet qoodooch shiiche qanne no shuune no ciinnimmona gaawe hinnona ubbe mo ubbe kaattoonona shuune be shuuno shiiche qanne shuuno gaawaate i ciire to mooche bi beeto ebin ciinnimmona gaawe daqqooch beeto tunoniye no ciinna beeto. Ebi olla barbare gattoonane bi shuune beeto isha hiyochena, ibbo kafecho tuneba. Kafechochi shuunecho, kafechoon shuunni beeto, kafechoona, kafechi baarooch shaagoona qaati beeto ubba wohooche katinooche woyem tunet qoodooch, immeeti bena oogimuna. Qaawemmi shiiche qanne na'o katee meera goocha mone beetone bariita komitoone echa shuunete. Iyo gaaco immi beet goolena'o no ciini gaata gaaco immi beet goolena'o, shiiche qanno gaddi kafechochi qocoon kiinoon quyeet kaattoona waa beet ibboon ibbiyooch qanni quyeene booneshi beeto. Ebi baaro ando diggitine quxono bommon. Diggitine quxo wotta bi shuune qoodon yechi igafoon qoodiyoona, maccoon ibaariyoona, gurmaashoon beetoon bullin ibaariyoona, baaro ame diggitine iritaallo bi baariyemmoch shiiche qanno geddi ciichite, bi shiiche qanno ubba ciito tunone no qoppeto. Adurchon baari beeto amone no katemooch beet gurmaashe na'o. Ebi aafcho baret kaattoona, hini no kon haatitine baaroon, no kon haatitine baaroon, gashooch neexe ciino ena, doono tune baare doononone, doonjitinone shuune boone, boono ichit, wee ihaatiyoon, tokkano ihaatit kaattoona, boono ichit shalligoona, icheti wochon, icheti wocho ebe shu boono shuune beeto tunoon, oogi worganikimmo, ibere mooche oogichi galleti shuunoon shuune beetete, ebi shuune oni, ebi shuunooch bulla tookki ibaaret na'oni, galleto qayo bommon, ubbe kafecho tuneba, kafecho tuneba, ubbe kafechi shu tuneba, kafechona tookki hin baaroon baari beet, googoona baari beet ubbich 2017, yemeene shaddiye, kafechochi yemeene shaddiye, mashqare baarooch, waama riggoona shaggitoote, waama shaggito negge to qaayo. Boongi kateme qeejje biltsiginne gatte koore kexo 2016 M.N. oogooge yameena'on gaawaatoona daache shuuno bi gaawaatoon ariichite. Kateme qeejje paarti gatte koore kechi wulleeno doono Siyum Wolde Mikael 2017 M.N. baareem kafi shiishe yemeene shadde baaroon qeeci hinnoona baarooch gattoona shiiche qanno toocito tunoono gettitone. Daakkoon Habtaam Wolde Sillaase yechite. Biltsiginne paarti shoon qeejjooch mallo biranti 2012 kotti'ina, andi bedda beet goore daggooch, indoona bi shuune beeto ashichi, asho xeppo tuni ni ebiitito, ebich maabaraawoona, ikonoomina, politike gattoona, keejje gattoona, shuune be shuunoochena, indo tuni biitito ashi beemoon shaddooche. Ebicheti paarti kateme daqqoona gabini shuunoon shuune beete. Kiinno boongin wochi umiyoon inditiroona yaabi beet paarti, boongi and ebi aaf beet daqqooche and gabinoon shaddooch hamme beet moo beete. Eba amone maccoon tookki googe xooboona mashaamoona, injiyoona mashaamoona, googe kaatto yechi gata, googe yamo qanni gatana, deege gata shuune be shuune'o beetete, ebi amon deppo tonitana, inde komitoona, minne komite na'o kooche gabin shuuno kottitete. Ebicheti igata hagor baaroon ebi aaf beetoye bariit kaattoona baaroon qeeci baaroona baaresh, UNESCOch koobiriyooch hamme beet kaattoon indo tunitena. Ubba macco meem kafi baaro, kafi yemeene shadde baaro, no baarone beetoni yeshire bi yaammemmooch, meeti xoobe'ona, maccoon tookka injo geddetoon, gurmaashoon tookka injo geddetoon, gibene niheena'on tookka injo geddetoon, geenena'on tookka injo geddetoon, taate shuunechina'on tookka injo geddetoonona, ebi aaf beeti shalligoona gaboye bariit kaattoona, goor qeeci kaattoona, baaro baaremmo tunoon gabini qanno digito tunone bekke beeto. Tuukke biiye beetina'on, qoppi kexooch beetina'on, biiye ina hospitaaloona xeena xaaboonooch daabe kexooch beetina'on, ebi maach daakkoona barbare katemooch beetina'on. No showeti kona betin on, showe mach beti, agetoch betin on. Ubba wama diggoona, guttuma ara shabatte, Kafi yemeene shadde mashqare baaroch diggoona, shaggitote getoch qaabane galleto. Bongi kateme qeejje kolleeje qaxano gutto maara shabatte maarenatti yemeene shadde baaron timootuniyoona macce iibaariyoona bi gofit macce inje shiilloon diirite. Eb gooroch kateme qeejje yaabechina'o geddibeet ubbe uumiyoona shuuraaroona eb shiilloch boono geddit dega dabboon kolleeje qaxane qeejjech doono Addeme Abbebi wojjoon immitone. Habtaam Woldesillaase. Kafi qocoona andire kexon haggi Kafi yemeene shaddiye baaroba diiriyo no qocoone iti kolleeje qaxene beechina'ona qeejjechina'ona imirkimuna geecimmi macce shiilloon dakka shabatte kuxon yechiti gofoon boono diiriyo baaroono baaritotun he boono kitaamtoocha. Shiillo 200 aache kaare meetire xaawoch gofeetona tadeppa 5 miliyoone damba kichito tunemmona ebi gofoo tooje shuune kotona boonoch waayeti imirooni kitaamte beechina'o gettiteete. Inni shiillooni qabaloona gilloona bi shuuneto. Shiillo shuune geda shiilloona sibete qexonoon shuune yammarooch. Fiqaado echocha ana, kantibon echoon aroona yeshiya ana wotta. Natti baaro masqede baaroon aroona tookkiye kabbariye beshimoni ana. Ebinane no hini diggison zagajoon no geddeto. Qanu dassateto yeer galeteba. Ebi amone nu dassateto oogechi oogon une yeerich galeto beda ooganane nu hammabeto. Ebicha ndamone dambe katame astaadereoch yeerimba, baalesilxaanena'och yeerimba ooge digaafoon. Hinicha ittosh womo nuuch ooge digaafoone. Kolleeje qaxene ejech doono Addeme Abbebe ini gofo annoona yeshetona Kafi yemeene shaddiye baaroon boono baaroona wommono macco bi qoco bi kiinoon ariyoy dakka andre baaroon timootuniyoona gofo gofe diiriyo Kafi qoce kiinoone itone. Kafe taatoona beet ikke moo beete. La hakket kexo diire beeto, mashkare baaro baane kexo. Addis gooroba, addis natoba diire beet qoodooch, hanach wotta hinich no kotteti gofo shiillona, koore kexonon, ikkocha anine no diire abeto. Ando bulla ci dirotoonine, daggooni no chabeto maccona kantibonon. Aroch shunebe, gubbich cimoni, cichie, diri mono nani abeto getone. Ibanach wano na bonu tugamone, mashkare zemene baro no getone. Maskaro kafechi zemene shadde baro, diire baro bitune qoorocha getone. Illa hin diiro no beshe gata gayo ache. La nooch, no kabechoch, shichi bi diire beeti zemeno geto, we gooro geto, hin goorochine getone. Kafi yemeene baarona bi diiriyemmochi tuniti nabeena'ono malleteton. Aggi birewa, manji mimi shigata, maxi gata, baqqa hidare, taatuna hane. Taato keme he getone. An hini ta birigette mamone, Derge gizoch hini beet macco, ema mishilo bichalo. Tawara busha bayari. Michi cammoch, michi cammoch nane injo bi geji beto, taate injone getone. Ara shabattenaton. Wotara gono waammono, Ihadig gono waammono, hiya shabattenaton. Xugo bi kello na gofe, iba mishilon bi halito wallone getone. An hini taate goorooch, tike paarti goorooch, ino gofe shiillo nooch batu na beeta kochon beddi. Buttu noochna koore gaxo. Gamine koore gaxone. Ebin hanach macco ciin ogichine bi emirito. Kateme qeejji raqqoona gallaame shuuraaro gaddi beet eboommono. Uumiyoo tuneba eb shiilloochi kupphe shuuraaro gaddi beeti kateme qeejjechina'ochi Kafi taate gaachoon wojjoono boocho beshiitone. Baare baaroon salaamoona imiroommono baariyan biye baaroon noo tuneba. Ebis waa i suuneeto masagidi maccooch bi kedo salaamo tuneba. No maccoon yichomman shuuraar kiresh, shappo jechibesh, bare kitaamito diccimmomman diccimmon one ibet gibeno yecha. Hini qaxano beet qaxanochena and bi beet daqqoona ubbe gattoonona gaawe shaadone bi ammi beeto. Imirikkin moyinone hinich bekke beeto. Taate kaattoono tuneba, paarti kaattoona. Imirikkit shuuneniyo beetete. Ebi imirikkit shuuneniyon kuppi uumi hamo ubbuwaane qaawe beet qoodoch. Kateme qeejjo tuneba, paartiyon kojet kaattoona, degibesh, shappo jechibesh, no kitaamiton uumi emmon one beet giben one beeto. Taato maccoch wojje, macco wotta taachoch wojje geto, getteto mon wotta cikki hini icheti wojjo biishechon baacikka icheto tuniyanon kiinon qocoon xephotunito, ebi aafi kafechoch giniyaana mittinon bekkimmo, kafechoch qocoon, kafechoch kiinon yecheto tunet qoodoch, no oogiya galleton, and icheton, kateme qeejje shigona ichetochi, kateme qeejjoch, kateme qeejje bilxiginne partich icheton, no ciinna beto amonane ubba aroch shuune bet ashon ikkochoona, mowaqiroch woye shuune kexoch ichet wojjoone ane no damma beto. Macco kitaamite quye qocoon kuphiyoona aalle toommosh dane beet kashuureena'on echiyoch konjo imona shuuraaro gedo qaawummo tuno gettete. Nabu Itoophiya gette beettatechoo tuniyani koco no kitaamitoche shebibe hammi beet daaheroon wochoch konjit shuuraaroon gedditoommosh danehe. No yibbaatit kitaamite macce kuxina'o daahero woyena oogedoono no kitaamitocha oogittine malleto tuneta ciiche beeto tunetoch e pirojekto geddi beet shuuraaroon degona boono qoodon kecheemmina'o tunoono gettitete Marshe Seefich Daakko beete. Miimo giine daache. Gaacci bede zuriye shigech midino aro shiijjeheete. Areena'o shiijje ina wodde gaaco immiyeete. Are daa'och maaho shiijje. Daahero shiijje. Dangeyo shiijje. Faarko getena barbare daa'och qaraxe i barbare dubbiyoch gamin gaanno geddin bi beeto. Noocho dabbe iritoona, dabbe iritoona, echi iritoonoche tii'i. Gaawe gamini gaannech, gaawe gamini qiicho no waane tiite. Hanaachin dittinon addi no daneti xoobon tookka no qoodito amone ubbe 28 xuggoche waati kereena'o showe qaabbeena'o, doyi ariyechina'o beetochena kafi qoce ariyoona, qoce gibeenechina'ochi heeno, kashuure woyana shuuri beet kashech moyina woyana bizayoto no beeti quye toommoch, gaache toommoch, qeeje toommoch. Quyo nommona beeto bi miixiyaache moch quyone. Qeejjo nommona ubbe moyina'on kici beetone qeejjo. Wotta aabichi iniye kuxiyaanon, ikke kaalloon, xamicire aalliyaanon, busha busho beshebi bi hammemmo i beet kaattona, shiime aabichi iniye boonoshi gaache beeto. Ebich qoce ariyo aabichi ne bi gaacci beeto i beeti heenon ye barbare kooreena'o, barbare phira bosho geddit asheena'o, koorit kooron shaxo giddiyoona, giddiyoon no herechito inde gabo amone, asho bi qocoon, bi qoce ariyoon, bi duppi hammimmona, an yemenaawe ariyoono beeto babiyen deremmona, hammi itune booto hollu akke. Bi holli gaaxo biichi gubbittino aaficho aallet qoodoch, wochi yeshiyo maggem qoodoch, beet bi ariyo gaacci beeto tunoon. Ebi kuxiyaache moch bi busha busho bi beshe bi hamme moch, wochi digen ikkoone. No kitaamito amcuno, oogero no getena. Daahero geta jeekkeno. Hin kitaamitochi andin goorera gobbe ko bi gajjimo gaata landi to qomondo diisho gajjimo gaata bi be mon dambona. Indem tay dimona, ta beeti xugge aggababoch waa i, ikke bariyon yechi ibi getena. Aroche bulle asho macco gidde getena, ajji wotte bi hammiton aafona ciinne. Kubbe non quyon beeggimona kubbo andi toonone, kubbo wodden gaacone ashich immibe. Hala kubbo aallo gaata, wonna toonone andi shijjero no bemmo akkacho. Kubbochen wodde kashono norana beeto. Kubboch wodde giijeno beeto dangeyo mooyo beeto. An dangeyon bullan shijjero ariyano. Illa andin kobere toommo, maxaafe toommoche ba bi ciini gaata ani. 2017 Tophiye Pirimeer Liige kaayo Diree Daawicha kottite. Liige qeche kaayon Meqelee 70 Indirtina Hadiya Hosaa'ini daggoch Diree Daawi istaadiyemocha gawaatete Tophiye haane gaacoche daneskiyoch Mihret Maame. 2017 Tophiye Pirimeer Liige 19 guphina'o Tophiye mina'o tunemmona. Shiche kotten batti batti shabatte kaachi firoona Arba Minci katamo Diree Daawi katamona kaachemmina'o tunemmona. Pirogiraamo dabbim qemoch bedda iyagemmona. Wolqixxe katamo Mechaali aredde 10 saatoch Wolwaalo Addigiraat Yuniversiti Bahar Daar xomi 1 saatoch kaachemmina'o tunehe. Batti batti shabatte kaayina'o Keelle 13, 2017 maare natoch bedda iyagemmo tunehe. Tophiye Medihin batti batti shabatte guphi kashem guphone. Goore liige aaf kechi Tophiye Giixe Banko Kaafe shampiyoone gupho Tanzaniye Young Africa beet woche kaayi naboona. Tophiye Buno bi kashet batti batti shabatte kaayo bare gooroch bi shaaddun liige aksiyoone diddaro birihe. Meqele 70 Inderti Wolwaal Addigiraat Yuniversitina Shire daagim Tophiyoch boono wottemmo tuno arichehe. Arba Minci katamoona Itiyo Eletriko Pirimeer Liige liige guphoch diccit guphina'one. 2017 maare natti Tophiye goorom. 2017 maare natti Tophiye gupho 19 guphina'och daggoche Tophiyo giit uuche guphina'o oogoge liigoch boono geemmoch aksiyoone diddaro biriyo arichehe. 2018 liige Tophiye gooroch gutte guphina'o wotta oogoge liigoche Pirimeer Liigoch boono diccemmocho eboommo. Eb dabboona 2017 maare natti liigo bi beetoch 16 kilebena'om Tophiye hama dabboch bi wottemmoch diddaro arichito. Oogeetina shuchet Kafi Televizhiine dabbechina'o tanachich qannis goore haaneena'o heboshin shaahiyete. Haaneena'on Ababe Tsiyoon Taaddele googeddet. Echet no adde qannayina'o dabbeemma one deggo.